शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। भाई और बहनों, मास्क आवश्यक रूप से लगाएं, क्योंकि आपकी एक गलती मेरे दोस्त का मांडा रुकवा सकती है और मेरा जीमने के फोड़े पड़वा सकती है। तो मास्क जरूर लगाएं। तुम मुझसे कितना प्यार करते हो? जान से भी ज्यादा। अच्छा, तो मेरे लिए चांद तारे तोड़ के ला सकते हो? ओ ले ले, मेरे सोना बाबू, चांद तारा थारा बाप की बोड़ी का बोर है, जो तोड़ी ने थने खट से दे दूं, तू खट से खाई लेगा। ये रंडी रोनी बात आज के बाद मारती मत करजे, ठीक है नी? ओके गुगली, लड़की को इम्प्रेस कैसे करें? सुधरी जा तू, खेतीज कर ले, छोरी पटाने में कई फायदो नी है, खेत बिकी जाएगा इनी चक्कर में, नी तो जूता पड़ेगा वी अलग। प्यार किया था मैंने उससे, इसलिए मैं लौटकर फिर उसी के पास गया और उसने मुझे प्यार से कहा, "मारे मेरे के अबे गू खावा भले आयो।" रात को 10 बजे से लगाकर सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू। अब मारे यो समझ में नी आई रो कि रात को सोशल डिस्टेंसिंग जनता थी, रात में अपने आप ही लोगां थी। पूछता है आदमी लोग। आज भी छोरिया मुंडो बांधी जावे, जणा की शकला बतावा लायक नी रे। जदी पानी पड़नो थो, जदी तो पानी पड़ियो कोनी। अब यहाँ गऊं काटने आई गया ने लसणा काटने आई गई तो पानी पड़ी। बस एक दन भगवान वणी जाऊं, बस सबने सुधार दूं। बस कोई वताड़ी नी ऊपर चुनाव कदी है। बस कोई बताई दे बस, फिर भगवान वणी ने सबने सुधार दूं।